Ab'ix b'ay sti'iloj Skuyb'al hej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a', yinh tzet yelapnoj ye ak' chejab' hum 5979 sb'isil, choche heb' ya' yet yul popb'al yet Xeq'a' st'inhb'a'. Heb' ya' yaman swi'al yet Kuyb'al hej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a', yinh lahti' xu yet miércoles 9 tz'ayik marzo yet hune' hab'il ti', chal heb' ya'. B'ab'el. Ta mach lahk'ulaloj ye yinh hune' ak' chejab' hum ch'ochelaxi tato ch'ok yinh smunil te' 5979 sb'isil, haxkami chetk'ulnhe selnitoj yab'ixal 24 yixmab'anil te' chil chejab' hum 19-2003 yet yul popb'al, chejab' hum yet hej ab'xub'al stzotelax yul Xeq'a', b'oj lanhan smaq'ni tanhoj yeb' yetantoj smunil Skuyb'al hej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a'. Skab'. Ch'awtelax pax sunil hej nhamunil ay yul Xeq'a', b'oj hej nhamunil ay yintajiloj Xeq'a' ti', hej nhamunil yet Xeq'a' b'oj hunq'ahan mach Xeq'a'oj, ch'aq'ni smelyuhal hej nhamunil, syamb'an anma, kuyum hum, munlahom tx'otx', maktaj kuywinaj, heb' ya' ijb'alom yet hej konhob', swi'al hej konhob', mach wesoj b'oj heb' ya' wayanhb'al, hej tzettaj q'opotaj b'oj sunil maka, yaja' q'a' yilal tato maktaj aykoj satoj hune' konhob' ab'xub'al mayab', b'oj maktaj tz'unb'il sb'i yinh 22 konhob' ab'xub'al mayab' ti', tet konhob' garífuna yeb' xinka. Xkoq'an paxoj tato chipaxkanh sb'a kat yalni tato mach lahk'ulaloj ye yinh tzet lanhan yuni heb' naj yul poplom yinh Skuyb'al hej Ab'xub'al Mayab' yul Xeq'a'. Yox. Koq'anni pax tet heb' ya' yul poplom, yunhe yani paxkoj heb' ya' mach lahk'ulaloj ye yinh te' chejab' hum 5979, sb'al tu' mach xhelitoj 24 yixmab'anil te' chil chejab' hum 19-2003 yet yul popb'al, chejab' hum yet hej ab'xub'al stzotelax yul Xeq'a'. Skanh. Mak tik aykoj yiptzen hune' ak' chejab' hum ti' 5979 yul popb'al ti', ta k'uxan xt'inhi yok te' yinh smunil, tzan tzet sya'tajil ch'elikoj xol anma, xol hej konhob', b'oj yinh hej munil chetk'ulnhelaxi yul hunq'ahan konhob' ti', yib'anh xtoj sunil. Xeq'a', 17 tz'ayik marzo yet hab'il 2022. Ch'antiyoxh.